ꓢ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓳ ꓬꓲꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓢ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ 3 ꓕꓱ 25 ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓠ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓰꓻ ꓛꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡꓰꓼ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 4 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥ ꓓꓴꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 4 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓓꓴꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓽ ꓔ ꓐꓬꓽ ꓥ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓔ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓲꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓔ ꓐꓬꓽ ꓥ ꓔ ꓥ ꓕꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰꓽ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓥ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓣꓴ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓛꓳ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬ-ꓗꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓐꓱ-ꓕꓱ-ꓡꓰ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓫꓱ-ꓘꓶꓻ-ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓱ-ꓕꓱ-ꓡꓰ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓠꓯꓸ ꓧꓪ ꓔꓱꓹ ꓗꓷ ꓔꓲꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓐꓱ-ꓕꓱ-ꓡꓰ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓡꓳ ꓦ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓷ 1 ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓢ ꓠꓬ ꓥ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓧꓶꓸ ꓙꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓧꓶꓸ ꓙꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓐ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓫꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓫꓱꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼˍ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓦ ꓐꓰ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓕꓱ ꓐꓱˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓐꓰ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼˍ ꓥ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓓꓴꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓴ-ꓔ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓪꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢ ꓫꓵꓼ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓵˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ 3 ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ 2 ꓝꓲꓸ ꓟ ꓟꓲ ꓵˍ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓥ꓿ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓵꓼ ꓙꓱꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓳꓽ ꓟꓴˍ ꓥꓳ ꓡꓲ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓶ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓫꓵꓸ ꓙꓳ꓿ ꓐꓲ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓐꓲ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓦ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓬꓲꓻ ꓗꓴꓸ ꓙꓰ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓦ ꓟꓲ ꓘꓪ ꓦ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ 3 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢ ꓫꓵꓼ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓢ ꓫꓵꓼ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓔ 3 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓐꓶ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓲ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ 4 ꓕꓱ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓰ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓔꓶ ꓜꓽ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓔ ꓟꓽ ꓔ ꓘꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓘꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓴꓽ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓩꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓩꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓵꓽ ꓛꓱꓹ ꓟꓵꓽ ꓗ ꓔ ꓥ ꓟꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓗꓳꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓳꓹ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓶ ꓜꓽ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓚ ꓚ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓙ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓹ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓤ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓘꓪ ꓒꓳꓹˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓟꓲ ꓘꓪ ꓒꓳꓹˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓜꓻ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓜꓻ ꓫꓵꓸ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓣꓱꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓜꓻ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓫꓵꓸ ꓕꓽ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓳꓹˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓶ ꓔ ꓟꓽ ꓠ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓕꓯꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ꓾ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓱꓸ ꓱꓸ ꓖꓳꓽ ꓖꓳꓽ ꓧꓶꓸ ꓧꓶꓸ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ꓾ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓫꓱˍ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓱꓸ ꓱꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓾ ꓖꓳꓽ ꓖꓳꓽ ꓧꓶꓸ ꓧꓶꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓱꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓳꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓴˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓗꓹ ꓟ꓾ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓧꓪˍ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓦ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ 60 ꓝꓸ ꓓꓱꓼˍ ꓣꓳ꓿ 30 ꓝꓸ 60 ꓝꓸ 100 ꓝꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓓꓴ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓪ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓥ꓾ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓥ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ꓾ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ꓾ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓑꓸ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ 8 ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓶꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓠꓬ 100 ꓗꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓥ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓗꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓞꓳ ꓑꓸ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓯ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ꓾ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓿ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓔ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓽ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓔꓴ ꓪ꓿ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓵˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓐꓶ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓛꓳꓽ ꓟꓳꓼ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓫꓵꓸ ꓡꓲ ꓝꓲ꓿ ꓬꓴ-ꓔ ꓞꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓢꓲ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓵ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓬꓻˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓳꓹ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ꓾ ꓟꓽ ꓫꓬꓻˍ ꓟ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓳꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓠ ꓛꓲ ꓐꓬꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯˍ꓾ ꓮꓸ ꓔꓳꓸˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓬꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓬꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓲꓹ ꓒꓳꓹ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓶˍ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓔ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓥ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓐꓴˍ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓶꓻ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓶꓻ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦꓶꓻ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓾ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓥ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓧꓳꓽˍ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓷ ꓔ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓠ ꓐꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓓꓽ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓟ ꓠ ꓐꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 4 ꓕꓱ 5 ꓗꓪ ꓐꓰ 8 ꓕꓱ 17 ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠ ꓐꓽ ꓯ꓾ ꓠ ꓐꓽ ꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ꓿ ꓡ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓬ 4 ꓕꓱ 5 ꓗꓪ ꓐꓰ 18 ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓥ꓿ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓶꓻ ꓔ꓾ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓔ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓶꓻ ꓔ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓕꓱꓼ꓾ ꓠꓲꓽ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ꓾ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓝꓲꓸ ꓥ꓿ 4 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ꓾ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ 4 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ꓾ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓾ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓛꓲ ꓟꓵ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓶˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓶˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓓꓴꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓛꓲ ꓟꓵ꓾ ꓐꓱ ꓛꓲ ꓟꓵ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓥ꓾ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓐꓱ ꓛꓲ ꓟꓵ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓜꓲ꓾ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓬꓹ ꓪꓽ ꓫꓱꓹ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰ ꓢꓰꓼ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓯꓼ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟꓯꓼ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ꓿ ꓠꓽ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓽ꓿ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓡ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓡ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓽ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓙꓲꓻ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓴ꓾ ꓧꓪꓸ ꓒꓬꓱ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓜꓲꓻ ꓣꓴ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓸ ꓒꓯꓼ ꓕꓲ ꓘꓳꓹ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓔ ꓛꓰꓹ ꓑꓬ ꓖꓴ ꓘꓪ ꓕꓽ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓥꓳ꓿ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓹ ꓐꓬꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓡꓺꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓡ ꓔꓬꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓙꓬ ꓓꓶꓽ ꓓꓶꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓒꓬꓹ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡꓺꓳ꓿ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓺꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓐꓯˍ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓡ ꓐꓯ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓠꓬ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ꓾ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓵꓽ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ꓾ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶ ꓐꓴ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓬꓹ-ꓫꓵ ꓐꓴ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓯꓼ ꓡꓺꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓟ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ꓾ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓠꓬ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓧꓪꓸ ꓒꓬꓱ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓙꓳ꓾ ꓖꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓢꓲꓹ ꓐꓬꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓙꓳ꓾ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓬ ꓓꓶꓽ ꓓꓶꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓙꓬ ꓓꓶꓽ ꓓꓶꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓞꓳ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓵꓽ꓾ ꓒꓬꓹ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡꓳ꓾ ꓖꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ꓿ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓓꓸ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓧꓶꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓛꓬꓹ ꓙꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓴ ꓦ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓓꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓫꓵꓽ꓿ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓔ ꓑꓳꓸ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓘꓪ ꓒꓳꓹ ꓔ ꓑꓳꓸ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓔ ꓑꓳꓸ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓲˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓒꓯꓹ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓓꓴ꓿ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓥꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓛꓬ ꓙꓱ ꓦ ꓐꓯˍ ꓥ꓾ ꓮ ꓛꓬ ꓙꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓔꓳˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓗ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓛꓬꓻ ꓣꓱꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓴ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓛꓬꓻ ꓣꓱꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓰ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓔꓳꓼ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓫꓵ꓿ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫꓵ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓕꓯꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓽˍ ꓟ ꓪꓳꓹˍ ꓟ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ꓿ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓮ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ 10 ꓝꓲꓸ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓲ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓙ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓷꓳ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓗꓶꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓲ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓙ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓓꓴ꓿ ꓠꓴ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓲ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓙ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓶꓸ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓾ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓔ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓲ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓙꓽ ꓙꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓓꓴ꓿ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓟꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓠꓹ ꓮꓸ ꓛꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓓꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓖꓼ ꓟꓽ ꓟꓶꓽꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓙ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓛꓬꓹ ꓙꓱ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ꓾ ꓥꓴ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓽˍ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓴꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ꓾ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ 11 ꓗꓪ ꓐꓰ 13꓿ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓕꓳꓽ ꓑ ꓓꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓳꓽ ꓑ ꓓꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓶꓽ ꓛꓲ ꓓꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓙꓱꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓞꓹ꓿ ꓔꓶꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓥ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓔꓶꓸ ꓛꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓳꓽ ꓑ ꓓꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓜꓽ ꓪꓳꓽ ꓡꓳ ꓪꓳꓽ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓙꓱꓼ ꓡ ꓧꓶ ꓜꓽ ꓪꓳꓽ ꓡꓳ ꓪꓳꓽ ꓔꓯ ꓔꓶꓸ ꓛꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓗꓽ ꓚꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓚꓳꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓓꓴ꓿ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓚꓳꓸ ꓡ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓚꓳꓸ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓥ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓚꓳꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓗꓽ ꓔꓬ꓾ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓽ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓥ꓾ ꓓꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓚꓳꓸ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓙꓳ ꓥ꓿ 14 ꓝꓲꓸ꓾ 15꓾ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓚꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓡꓵꓸ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓙꓱ-ꓢ-ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓽ ꓚꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸˍ꓾ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸˍ꓾ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓻ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓝꓴꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ꓿ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓾ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓜꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓬꓻ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓾ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓛꓬꓻ ꓐꓶˍ ꓕꓯ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓣꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓙ ꓙ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓶꓻ ꓡꓶꓻ ꓔ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓩꓴ ꓚꓰꓹ ꓗꓷ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓚꓰꓹ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓛꓬꓹ ꓥꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓐꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓥ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓩꓴ ꓔꓯ ꓬꓯꓼ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓩꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓶ ꓬꓯꓼ ꓟꓽ ꓘꓴꓽ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓯꓼ ꓥꓳ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓐꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓐꓶ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓑꓶꓸˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓐꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓶ ꓡ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓩꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓶ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓬꓯꓼ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓙꓳ꓾ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓙꓳ꓿ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓔꓬ꓾ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓔꓬ꓾ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ꓾ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ꓿ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓟ꓾ ꓛꓳ ꓝꓲˍ ꓟ꓾ ꓐꓯ ꓔ ꓟ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ꓾ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓽ ꓚꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓽ ꓚꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓐ꓿ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓽ ꓚꓳ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓗꓽ ꓚꓳ ꓡ ꓟ꓾ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓚꓳ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓕꓱ ꓔꓳ ꓟ ꓢ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓱꓼ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓸ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓥ꓿ ꓠꓸ ꓐ ꓢ ꓟ ꓠꓬ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓚꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓙꓳ꓿ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ꓾ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ꓿ ꓝꓴꓲ ꓞꓲꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓙꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓞꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ꓾ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓩꓴ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴˍ ꓟ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓡꓲꓹ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓞꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓞꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ꓾ 1 ꓕꓱ 18 ꓝꓲꓸ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓞꓲꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓞꓲꓽ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓝꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓕꓱ 19 ꓗꓪ ꓐꓰ 22 ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓠꓻ ꓜꓲꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓷꓹ ꓢꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓜꓲꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓞꓽ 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 ꓔꓷꓹˍ ꓥꓳ꓿ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓠ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓓꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓰ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓓꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓦꓱ ꓢꓴ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓦꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓔꓳꓹ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓪꓰ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓓꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ 19꓾ 20 ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ 19 ꓗꓪ ꓥꓪ ꓢꓶꓽ ꓥꓪ ꓪ ꓡꓰ꓾ ꓥꓪ ꓢꓶꓽ ꓥꓪ ꓪ ꓡꓰ꓾ ꓥꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓻꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓷꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓪꓳꓹ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓘꓴꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓟꓬꓽꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓐꓵ ꓛꓲ ꓟꓵ ꓢꓯꓼˍ ꓐꓰ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓵ ꓛꓲ ꓟꓵˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓻꓳ ꓙꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓷꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓻꓳ ꓙꓳ꓿ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓘꓴꓻ ꓙꓳ꓾ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓻꓳ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ 20 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓡꓺꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓔꓶꓸ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓪ ꓗꓳꓸ ꓛꓬˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓜꓽ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰꓳ ꓙꓳ꓿ 21 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓒꓯꓼ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓐꓵꓻ ꓛꓲ ꓟꓵ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓯꓹ ꓡ꓿ 22 ꓝꓲꓸ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓥꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓓꓶꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓠ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓐ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓜꓲꓽ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓪ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓛꓬꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓛꓬꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓛꓬꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲꓽ ꓓꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓜꓲꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓕꓯ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲꓽ ꓗꓷ ꓓꓳꓽ ꓗꓴˍ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓪ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓛꓬꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓠ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓛꓬꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓡꓯꓹ ꓥ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓡꓯꓹ